Voor de liefhebbers even een rustig nummer. En dan was je schot hier van even de man. Kondig dat even aan, Frankje. Hé, wat is er allemaal doen? Steek eens even die handen in de lucht, hè? Kiek, weer stappen. En doe ze eens even heen en weer, hè? Dus volgens mij zat er nog wat in, nog niet. Echt het idee, hoor, zomaar. Weer even die handen heen en weer doen. Erik. Erik, het is zo bezig. Oké, jongens, zet maar even een nummertje, even heel rustig aan met de klokken van Arnemuiden. Oké, jongens, even die handjes heen en weer. Oké, sommigen die ook al begrepen, maar niet alleen die handjes naar boven doen, maar dan ook even meezingen, met z'n allen. Al de klokken van, kom op, Op Hrieps! Oké, en dan kunnen we even een klein beetje. Even met z'n allen een klein beetje. Een klein beetje. Een klein beetje harder. Ik ben er klaar voor. Al de klokken. Van de troep was commerciële waar. Ontbijt, naast aan de gang. Dit zegt aan onze ogen staar. Dus die lokken de oorlog. De klokken van Arnhem. Wat zal die? Voor de vijfde soms en niet droegen is. Altijd schip op je het leven. La, la, la. La, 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 la. La, la, la. Oké, nou hebben we even rustig aan, doe even op gemak, jongen. Even die handjes naar boven, even een beetje meezwaaien, een beetje meezingen, even tot rust komen. Dan hebben we straks weer een beetje snel aan, dan doen we even deze en dan gaan we snel. Oké, afspreken. Jullie nog ietsje harder en dan de jongens een beetje zachter. Afgesproken? Harder. Een beetje harder. Kom op, opgeruimde billen. Kom op. Even op zijn nest. En dan wil ik nu een rij. Opzij. En dan gaan we natuurlijk weer even een klein beetje. Een klein beetje. Wat ben je aan het doen hier met je schopje? Hè? Oh, je bent zo'n man, schat. Nee, dat is goed. Ik vind alles goed, als je maar niet opschept. Jongens, ben je even een klein beetje? Mooi, Kees, ik weet niet wat. Doe dat nog eens, doe dat nog eens. En doe nou eens een keer wel beginnen, alsjeblieft. Doe dat nog eens. Mensen zouden midden iedere keer. Je moet er altijd op wachten. We doen nog even over die, een klein beetje. Een klein beetje harder. Kees, je kunt op de kermis zeggen waar dat, jong. Op de klokken. Riktig zie, binnen van de vissers. Wat zien als kuten, allemaal naar die verhuis. Riktig zie, hij zo veel over. En ik wil schot, dus middag is het weer. Dus kijken, op de klokken. Alsjeblieft. Oké, we zijn een beetje los, jongens. We zijn een beetje los. We gaan nu maar even pesten. Als we even opschiet. René, misschien kun je nog een introotje tussendoor doen. Of doe je wat, René? Kun je wat doen even? We doen een introotje van een volgend nummer. De heer René even wat op spelen, denk ik. Even improviseren, denk ik wel. Doe maar wat. Je hebt er niet achter geluid voor, trap op de pedalen, heef maar een beetje has. Maakt niks uit, joh. René zien pedaal was vorige week kapot, de heer, dat geeft niet. We gaan maar proberen te doen.